बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे कृष्ण भगवान, कृपा करियै तुस मिगी भाद्रो म्हीने दी शुक्ल पक्ष दी कास्ती दा नांऽ ते कथा सनाओ। ते कृष्ण भगवान आखदे, इस कास्ती दा नांऽ परिवर्तनी कास्ती ऐ, होर इसी बामन जयंती कास्ती बी आखदे। होर एह्दी कथा सुनने कन्नै गै वाजपेय ते अश्वमेध यज्ञ दा फल मिलदा ऐ। ते इस जयंती कास्ती गी जेह्ड़ा कोई बामन भगवान दी पूजा करदा, ओह् तिन्नों देवता ब्रह्मा, विष्णु, महेश दी पूजा करी लैंदा। होर विधिपूर्वक पूजा, बरत ते जागरण करने कन्नै नीच कोला नीच पापी दा बी उद्धार होई जंदा। फिर धर्मराज युधिष्ठिर आखदे कि इसी परिवर्तनी कास्ती क्यों आखदे? ते तुसें बामन रूप च आइयै केह्-केह् लीलाएं कीती, किʼयां राजा बलि गी जित्तेआ, किʼयां-किʼयां ओह्दा घमंड चूर कीता, होर इंदर गी ओह्दा सिंघासन बापस किʼयां दोआया? हे भगवान, कृपा करियै तुस मिगी विस्तार कन्नै सनाओ। फिर कृष्ण भगवान सनांदे कि हे राजन, त्रेता युग च बलि नांऽ दा इक दानव हा, जेह्ड़ा ओह् बड़ा दानी, भगत ते सत्यवादी हा। होर ब्राह्मणें दी बी बड़ी गै सेवा करदा हा। पर उसी एह् घमंड हा कि जेह्ड़ा कोई मेरे कोला जो बी किश मंगै, अʼऊं उʼऐ देई सकना। होर दिंदा बी ऐ हा। ते ओह् अपने भक्ति प्रभाव कन्नै स्वर्ग च राज करन लगी पेआ। इंदर ते होर देवता बड़े गै दुखी होए। ते ओह् बड़े दुखी होइयै इक दिन विष्णु भगवान अग्गें प्रार्थना करदे कि हे भगवान, तुस गै साढ़ा दुख दूर करी सकदे ओ। ते विष्णु भगवान उंʼदी प्रार्थना सुनियै ते इक दिन तेजस्वी ब्राह्मण ते छोटे जेह् बालक बनियै राजे बलि कोल भिक्षा मंगन चली गे। ते राजा बलि ब्राह्मणें दी बड़ी सेवा करदा हा। ते आखन लगा, "भई, दस्सो म्हाराज, में थुआढ़ी केह् सेवा करां?" ते बामन भगवान आखन लगे, "भई, जे तूं तिन्न पैर धरती दान करी ओड़ें, तां तुगी तिन्न लोक दान करने दा फल मिली जाह्ग।" ते राजा बलि ने सोचेआ, "भई, एह् निक्का जेहा ते है ऐ, एह्दे त्रै पैरें कन्नै किन्नी गै जमीन चली जाह्ग?" ते उन्न हां करी ओड़ी। जिसलै उन्न हां कीती, ते बामन बने दे विष्णु भगवान ने अपना आकार इन्ना बड्डा कीता कि उʼनें दो पैर कन्नै गै पूरी सृष्टि नापी ओड़ी। ते फिर आखन लगे राजा बलि गी, "भई, तूं त्रै पैर धरती दान देने दा वादा कीता हा, संकल्प कीता हा, ते दस्स, हून में त्रीया पैर कुत्थै रक्खां?" ते राजा बलि ने अपना सिर अग्गें करी ओड़ेआ कि, "म्हाराज, त्रीया पैर तुस मेरे सिरा पर रक्खी लैओ।" ते में त्रीया पैर ओह्दे सिरा पर रक्खेआ। जिसलै में त्रीया पैर ओह्दे सिरा पर रक्खेआ, ते राजा बलि ऐ जेह्ड़ा, ओह् पताल लोक च चली गेआ। ते बामन भगवान ओह्दी निश्ठा ते सच्चाई दिक्खियै उसी आखदे, "हे राजन, में हमेशा तेरे कोल बी रौह्ङ।" ते इस परिवर्तनी कास्ती आह्ले दिन मेरी इक प्रतिमा पताल लोक च क्षीर सागर दे बिच्च शेषनाग पर होंदी। ते में सुत्ते दे गै करवट बदली, ते तां करियै इसी परिवर्तनी कास्ती बी आखदे। ते कन्नै कृष्ण भगवान आखदे, "हे राजन, जेह्ड़ा कोई इस दिन देहीं, चौल ते चांदी दा दान करै, ओह्दे समस्त पाप नष्ट होई जंदे ते उसी अंत च स्वर्ग लोक दी प्राप्ति होंदी।" बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।